Ay, video ko. Videohan ta kaw, Marvin. นี่ไหน นี่ไหนนะครับ รายการ ปักหลักหลักหลัก ปักหลักหลักหลัก สมนาว Harap-harap ko na, pre. Luko-luko man. Halikam na, hali doy. Lipay ko doy. Kani gapon? Oh. Halikam, halikam. Unod. Unod, bukog. Unod din, halikam na mo.